Insung Maicham, September tarik 3. A thupi: Gingtute thilphachan khen nina. Changtel: Johan thot khat bung 5 chang 13. Kumtuang hinna la nei ui ti la het theina ding un, nang uh Pathian chapa min gingtute kiang in zia thute hi ka hun ziak ahi. Tuni hin kochuam thugin sagina, gingtute thilphachan dangte zilzam kit ding i hiu. Gingtute thilphachan lak ah lul ma ma zing chu Thagau Thiangtho chênpina hi ahi. Zia chu mi zosia'n a nei theilo uh ahi. Thagau Thiangtho chênpina changtute chun tu masang ah a nei ngailo uh thamuanna a nei u. Zia khawvel ah hin lau a nei ngai ta pua hi. Lal Jesu ngei inle gingtute chu a chung ua Thagau Thiangtho a hung tun phat leh thilhitheina a nei ding thu a la gen lawk hi. Thagau Thiangtho chênpina jal ah hin kochuam leh mimal ginna chau tate, beidong tate, lau leh kithing ah um tate le a hung hât thak kit sek ua. Gingtute'n thilpha a chan uh khat kit chu a sualnau leh a bawsiatnau ah kipat sukthiangtho ahiu hi ahi. Paul chun Lalpa Jesu min leh Pathian Thagau Thiangtho ah silthiang la hi tau a, sukthiangtho la hi tâk ziak un thiamchang la hi tau, ti'n a gen hi. Gingtute thilphachan dang kit khat chu kumtuang lopina hi ahi. Zia khawvel ah hin Khrista jal ah thuakna leh haksatna chi chuam chuam tuak sek maleu hin, van ah kumtuang lopina i chan ding uh tawh tekhin tâk ahi puai, ti Paul in a la gen bawk hi. Zia khawvel ah i um sung ua hin gingtute chun hukdam ahi dan uh a kihet thei ua, zia gual ah kihette chun kipakna leh thamuanna a nei ua, launa leh genlana kipat in a thagau uh a chawl tai, ti in Pathian pâk leh chawihoi in a um sek ui. Gingtute thilphachan chi chuam chuamte chang thei dingin ginum tak in Lalpa â dingin um zing hitiu.